Niin miinawaa. Zhaawanibines. Makade-mashkikiwaaboo. Adoopowin, adoopowinaak. Onaagan. Makade-mashkikiwaaboo-onaagan, maagizhaa ge niibiishaaboo-onaagan. Gaa-ginwaag. Ginoo-apabiwin, desabiwin. Owe dash ge gaa-apabiyaan. Bezhigo, bezhig eta go omaa debishkine. Waasechigan. Owe dash ishkwe-ayi'ii. Dewe'iganens. Ono dash ge owe, odaanaang. Owe. Waazakonenjigan. Owe ge gaa-zagakinigaadeg owe mazinigwaason, waabowaan. Gaa-gigishkamaan giishkijiiwaan. Owe ge mazina'igan gaa-anokaadamaan. Giigido-biiwaabikoons gaa-dazhi-inaabikibijigeyaan. Nininjiin. Nininj. Nininj ge owe tewas. Ninik. Ninik ge owe bezhig. Owe ningichi-omisad ina. Owa mangijiizi bangii. Owe ge ninaabikaagan gaa-gii-mazinigwaademagak. Mii go ge owe izhi-noondaagwan gaa-izhi-onji-naabikamaan. Owe dash ningiishkijiiwaan. Ningiishkijiiwaan ezhinaagwak owe dino zhimaaganishag gaa-biizikamowaad ji-waabanda'igaazosiwaad babaa-gaazowaad. Owe noongom aniibiishiwaande, maa ina enendamaan, miinawaa ge owe akiiwaande izhinaagwad. Nindooshkiinzhigokaanan. Nitawagan. Nitawag. Ninjaan. Nindoon. Nindoondan. Nikwegan. Gaawiin gegoo omaa nikwegan. Nindooskwan. Imaa dash ge giwaabandaan owe. Aaniin gaa-izhinikaadamaan? Gibiiga'iganan. Owe dash ge imaa agoodegin, miinawaa ozhitoowaan, ni-biizikamaan niimiyaan. Naamiyaan. Gii-naamiyaan. Gii-niimiyaan. Miskwaanzigan gaa-izhi-zaagising. Owe dash ningiboodiyegwaazon. Amanj idog ezhinikaadegwen, gaa-izhinaagwak. Ganabaj gidaa-izhi-minikwen mashkikiwaaboo, gaa-gii-izhi- mashkikiwaabookaanigoowaan. Owe noongom owe nanaandomowaan geniin. Owe dash ge owe ayaandaabikibijigeyaan owe. Miinawaa gii-aandaabikinigaadeg owe mazinaatesijigan. Nashke owe na gaa-mazaakising. Gaa-mazaakising. Nindoozhibii'iganaak. Mii imaa nindoozhibii'aan owe mazina'iganing. Owe dash ge gaa-madenaagwak giwaabandaan, ishpookwa'igan. Mii dash ge owe izhi-ishpibidoowaan, izhi-noondaagwan gaa-mazaakising. Owe dash ge owe nindanokaajigan owe noongom. Owe ozhaawashkwaag ningii-igoo ji-ozhitoowaan. Ge-izhi-agosing owe bashkwegining owe miigis ji-niizho-midewiyaan apii, maagizhaa ge naagaj iwe apii. Geniin niwii-gojichige. Ono go ge wenda niwaawaabandaan. Owe ningii-ondadaawenaaban iwidi Gakaabikaang adaawewigamig. Awe dewe'iganens. Michi-ozhitaazo go awe dewe'iganens. Mii eta. Memindage nindaabaji'aa awe dewe'igan. Gii-wii-nagamowaan onowen, Omashkiigoog ono gaa-aabajitoowaad ono nagamonan. Wemitigoozhii-ozhitoowaad, maagizhaa ge wayaabishkiiwed gaye onowen gii-atoowaad, onowen gaa-idamowaad nagamonan. Majiwenan gaa-izhinikaadang. Nashke, gaawiin gii-apikaadesinoon niwiinizisan. Mii go bizaan igo ezhi-agoodegin niwiinizisan, gaan ge omaa ningii-dakobidoosiinan niwiinizisan. Naa owe dash ge nibiskinike omaa, naa owe bezhig ge. Owe ninamanjinik nibiskinike, ningichinik dash ge mii go naasaab. Nindandawaabandaan gegoo, awegodogwen andawaabandamaan. Maagizhaa ge omaa nindayaa. Nindinaab imaa owe izhinaagwan mazina'igan ezhinikaadeg. Naa dash ge owe nibiski-ayaa. Nibiskigaaden omaa ezhi-namadabiyaan, ezhi-biskabiyaan, namadabiyaan ge. Niin eta go omaa debishkineyaan go wiin owe desabiwin, apabiwin. Gaa-nookaag apabiwin nindizhinikaadaan. Mii dash imaa owe baakinigaade. Baakinigaade owe. Ishpinigaade. Ezhi-baakinigaadeg imaa gegoo ezhi-achigaadegin gegoon. Maagizhaa ge ono imaa nindizhi-atoonan ako ningoding gii-wii-na'isijigeyaan jibwaa-nibaayaan. Gii-ishkwaa-gibaakonamaan, gii-ishkwaa-ganawaabandamaan iwe mazinaatesijigan. Mii dash ge imaa ezhi-ategin iniwen onaaganan, awegodogwen ako gaa-bi-minikwed awiya, maagizhaa ge. Maagizhaa ge owe Pepsi gaa-izhinikaadeg. Mii imaa ezhi-ategin. Imaa dash ge gwayak naa, mii imaa ezhi-anwesidoowaan owe nindooskwan. Nindooskwan ezhi-anwesidoowaan, imaa dash ge gwayak naa iwe omaa. Mii imaa ezhi-anwesing awiya odooskwan, imaa dash ge ezhi-atood odooskwan awiya. Owe dash ge mashkimod imaa gaa-ateg, iniwen bagiwaaniganan imaa ayaawan. Gaa-aabajitoowaan gii-apikaajigeyaan, gii-ozhitoowaan onowen apisijiganan gii-ozhitoowaan. Owe dash ge gaa-bimisagising, naagwad ina? Giwaabandaan ina owe? Indigo iwe inaabikisijigan, zagaabikisijigan iwe, imaa ezhi-zagaabikising owe. Owe ge omaa dinowa giwaabandaan de-zaaginaagwak zhiibaa aandi ezhi-namadabiyaan. Nashke imaa ge miinawaa owe ezhinaagwak naa, Miskwaagamii-zaaga'igan gaa-izhinaagwak. Owe dash ge iwe mashkiki-ozid imaa nindaa-izhinikaadaan. Miskwaag, makadewaag, ozaawaag, naa waabishkaag. Mii go enaandeg gakina go gegoo. Niiwin gaa-ategin owe noongom. Naa dash ge onowen ninga-dibaadodaanan onowen. Mii imaa ezhi-onji-nawaasokabing, naa nagwayan naa. Indigo iniwen apikweshimonan izhinaagwakin naa. Onowen naa gaa-dazhi-apabiyaan owe naa. Mii imaa ezhi-nawaasokabiyaan. Mii dash izhi-ayaa owe gaa-onji-ayaayaan, gaa-onji-gichi-biitemagak omaa noongom ji-daswegigaadeyaan owe gii-ganawaabandamaan, maagizhaa ge ako ningoding ganawaabamag gaa-zhooshkwaada'ewaad, maagizhaa ge ingiwe gaa-gagwejiwaanidiwaad, naa awegodogwen iko ninganawaabandaan gaa-mazinaatesegin. Imaa dash gwayak ogijiya'ii miinawaa imaa ate miinawaa imaa iwe, aaniin igodog ge-izhinikaadamaambaan iwe. Giizhikaandag miinawaa iwe asemaa-gashkapijigan imaa agokaade, agoode ogijiya'ii owe waasechiganing. Naa dash ge imaa iwidi owe gaa-onji-baabiindigeng owe noongom naa. Owe bangii giwaabandaan naa owe gaa-izhinaagwak. Mii imaa gaa-onji-biindigeng iwe owe noongom. Mii dash ge imaa miinawaa ezhi-ateg, imaa miinawaa ezhi-agoodeg ogijiya'ii ishkwaandeming miinawaa owe asemaa-gashkapijigan miinawaa giizhikaandag ezhi-agosijigaazod. Owe dash imaa ayaawan ataasowinensan omaa anaamiya'ii owe. Owe makade-mashkikiwaaboo-adoopowinaak ezhi-atoowaan ingoji, ezhi-atoowaan gegoon owe noongom gii-wii-sagakinigeyaan omaa, gii-wii-sagakisidoowaan gegoo nindaabajichiganan. Nashke owe mazina'igan, mii imaa ezhi-biina'amaan owe noongom. Owe ataasowin, nisinoon imaa ataasowinan, gaa-izhi-baabiina'igaadegin ge. Mii omaa igo minik ge-ni-dibaadodamaan.